Koa nisna, life te ki cheez te hoile bi, kiman thun hoile bi, jai ja laga time tu moikhan kinibole napare. So, sabi, seat cover khan, etu khan sob toh enia rakhise koile toh, nichu la jaga he bia ase. Ha, dikha hisab te dal ase naki? Dal aru etu color khan laga hobo nisna bhabna kuri ase. Hello guys, good morning everyone from Mokokchung. Early in the morning, Mokokchung te, etia toh sunrise tu yate phale ahi ase. Yate pungjabo moi chun. Aji toh Mokokchung olop explore kuribo. Moi birai thaka la jaga khan olop sai kena ekilo birao karne enia shuru kuri ase. Etia first New Market te jabo, after that kot kot jaga te jabole ase apni khan ke kotha koi koina dikhai dibo koina janai di ase. Let us enjoy the vlogs, guys. So guys, etia Mokokchung town la vlogging etia shuru hoi jai ase. So this is a school. Moi first ala Government Ponganchola School na, etu par kurina moikhan jai jai ase. Moikhan la class thakise, yeah, just go. Mayangnokcha High Secondary School etia pongji jai ase, guys. Yeah, go ahead. So, guys, this is Mayangnokcha High Secondary School. Tate pongji na ase, and class 10 tu moi yate pass hua asile. Still remember, aru aji etu jaga te pongji na eman morom lagi ase. Bitor etia khuli kena nai, etu karne side ekta he apni khan opor te ena dikhai di ase. Memorable place khan major te etu ground bi ekta ase. Why? Because Mayangnokcha Government High Secondary School, tate moikhan back side te dikhi ase, one of the oldest government high secondary school ekta ase. Aru Nagaland te koise koile second wala ase. Etu school te moi bi puri kena matric to tate pass hua asile. Aru etu osor hua karne moikhan to ground osor ase. Etu karne to rest time hobi, ketiaba to class bunk kuri kena bi yate olai kena moikhan relax kore. Manu khan sports tournament trophy khan thakise koile to bishi bhag to class bi friends moikhan mili kena bunk kuri kena etu sabole yate ahibo pare. Aru ground osor thaka karne bishi bar moikhan enjoy kore. Aru last year apni khan bi Dr. T. Ao khila to moikhan sob video khan te dikhise. Etu ground te hi manu khan yate mane khila to moikhan dikhibole pari ase. Etu karne apni khan opor te yate pongja nam di koina moikhan la memories reflect kuri karne etu apni khan opor te video short banai di ase koina janai di ase. Etia we'll be moving on to that park. Park te jai kena Mokokchung view tu pura dikhibo pai ase tate para. To tate eki logote jai jabo. Moving on towards Police Point, the Ao Baptist Church, Mokokchung laga Baptist Church, etu jaga te moikhan etia jai jai ase. The good thing about Mokokchung, cleanliness is one of the mane best enia kobo. Sabse sapha ekta city ekta hobo niki Nagaland te moi dikhi na aha hisab te. Bishi jaga te sab sapha rakhe aru town tu eman letera nathake na, especially moikhan Dimapur para aha manu khan saise koile toh ekdam alag sapha ekta moikhan dikhibole pari ase. Ami khan rasta khan te sabi, everywhere MMC, Mokokchung Municipal Council la dustbin tu dikhibo pari ase. Etu sob jaga te ekdam sapha ekta dikhi ase. Not only that, every colonies khan te moikhan la ghor osor la colonies bi dikhai di ase ami khan ke etia screen te. Sabi, eman sapha rakhe. To from that, Kwasazat Municipal Council khan to yate sabi, every morning tahan ena collect kuri ase. Nichu nichu la place sapha hoise koile hoise, ena hoise koile city to clean hoi jai. Letera ekta philabole tu olop mon pa naparise koile city clean hobole shuru kura ase. Etu karne to example karne loi kena nichu nichu jaga town city to clean rakhibo karne moikhan laga adat ekta adopt kurile to bishi bhal hobo. Aru Mokokchung kiman peaceful ekta dikhi ase, iman sab sapha dikha time te na. To etu nisna to moikhan bi banabo paribo. Etu to organization para he paribo, nohole Environment Day te sapha kuribo, etu nohoi. Hoile bi every day moikhan laga bhat kha nisna, pani kha nisna, etu cleanliness bi ekta karne moikhan bhabna kuri to bishi sundor hobole ase nichu jaga to, hoi na? Viewers khan opor te janai di ase. Now we are reaching out to Police Point. Etu Police Point para hi park te toh uthi jabole ase. So moikhan taxi driver para tai kote park kuribo, etu jaga para moikhan toh paidal maribo lagibo. Tila opor te toh thing para jai best ase. This is Police Point. Why? Baba khan chola, maiki khan chola gari toh olop toh risk ase. Chokra khan smart thaka khan ba hoishe koina para tak kiba kuribo lage etu para. Finally we reach out to the spot. Chalo, thank you. Same, brother. Hey, thank you de. Thank you so much. So guys, moikhan etia police point jaga te pongji na ase. Main police point etu Mokokchung laga na. So back side te last time moi aha time te dikhai dia laga jaga etu church tu yate thaki ase. Moi yate back side te saise koile tate para moikhan park te uthi jabole ase. Park para Mokokchung view pura dikhi ase koi ase. Etu jaga dikhibole try kuribo. And brother ekta, hi brother, say hi. The KSU president Mokokchung laga ase. Tai moikhan ekelogte moi ke assist kuri dibo karne yate ahi ase. Kongjaba, moi la friend. So, ekelogte enjoy kuro. Mokokchung Town Baptist Church. Tan la ki likhi ase. See, itu Mother Church ekta ase. Yate para hi moikhan etia. This is the way to park. So guys, park te ja rasta te manu khan notun visit kura khan thakibo, bishi manu Mokokchung te ahile toh etu park te bishi manu visit kore. So bell yate ekta pabo, kila bell ase koina confuse nakhabi. Etu Mokokchung Town Baptist Church laga bell toh yate rakhi ase. Church olop dur te ase, park la rasta te etu kuri ase. Moi la hisab te kile yate dur te rakhi ase koile toh olop slope mountain ase. Yate bajaise koile toh every nook and corner tate sound toh pongji jabo naki. Etu laga bhabna para rakha hobo koina moi bujibole para koi di ase. This is the way. Shortcut pe ase hoile bi dukh pai ase. Payong hai naki. We are on the way to park. Park te uthi ase, olop trekking ja laga kiba ekta vibes feel kuri ase. Jungle ase yate. Etu jaga te steps khan toh banai na ase hoile bi jungle jungle aru ghas dangor khan thaka etu jaga te uthi ase. Olop toh dukh pai na uthibo. Aru yate side ola bi moikhan karne dangor exercise ekta ase. Aru ketia upor te pongjibo pura view dikhibo hoile bi iman atha rasta te na iman sundor view dikhibole shuru hoi ase de. So moikhan age te kilor jabo. We are about to reach, guys. View so beautiful, yeah. Wow. Dikhibole shuru hoi ase Mokokchung. Amara. Yate upor te uthibole ase, oh. Bishi ucha ase etu. Tate uthi kena apni khan ke dikhai dibo. Exercise morning te health karne bhal ase. Wah, moi bi enia aru 50 times te jabo paro. Taka thakile enia kol thaka, so it's not possible for me. So guys, jaga ko jaga te pongji ase. Moikhan olop details jana tu bishi important. Etu karne Zaksulong Mutsu, inaugurated by Longshri S.C. Jamir, Honorable Chief Minister, Nagaland, on 26 January 1999 te etu inaugurate kura tu moikhan dikhibo pari ase. And everywhere moikhan kot jaga te jai ase, first of all ki order moikhan ke di ase, ki request kuri ase, etu aware kura tu priority karne rakhibo lage. Drinking alcohol is prohibited here. Defaulters will be imposed of fined 1000, order by MMC koina enia dina ase de. To yate alcohol khan ke ke notun manu khan hobi, yate thaka season manu khan to jani na thakibo, but visitors khan ahi kena yate park te ahi kena ki ki khabole loi ahishe koile to ami khan karne to bishi mon dukh situation log pabole ase. Etu khan to aware kuribi koina etu bi koi di ase. So chalo, wish kuri thaka jaga te moikhan etia journey shuru kuri ase. Step. Hoi. Wow. Looking great. Eman masti pra. Na round kuri kena enika birai jai ase. Another view. Main jaga toh bongja nai hoile bi dikhi ase, dikhi ase jaga. Ha ha. This is forest. Oh, finally, finally, we are in the top. Sure. And here, wow. This is Mokokchung town, guys. Itu jaga te moi ekdum bhal para dikhibo pari ase. Mokokchung town sobse sundor view yate para dikhi ase. Yate government hospital niche te ase. Itu white tu ase na? White and yellow. So, top, top, top te uthibo. Etu para he aro kiman opor te uthi, iman tak aram ekta pai, iman tak sundor dikhi. Live TV tu ase. So, view ke sabo karne bi etu hobo na. Pura Mokokchung view dikhi ase. Etu la niche khan. View tu dekhai di ase guys, moi niche te jai ase. So opor para tu eneka dikhi ase, hoilebi yate banner khan rakhiwo karne, poster khan karne ase na. Moikhan boha time te itu poster te 31st December te ahi thake, year change kura tu 12 baji thik te. Etu aro yate bomb mara ke sabole nakhomai na, ena uthi thaka time yate ko pari ase. View is too good. Iman deri thakile bi moi first time ahi ase. Nice experience. Enjoy kuri ase. So we are moving down. Rest kuri jaga te jabo. So guys, finally, etia round vlog to apni khan ke chai dise hoile bi yate ase, one of the peaceful place, moi jana hisab te aro moi dikha hisab te Mokokchung te. Aro Mokokchung la view itu para bi khotom nai de, kile koile Mokokchung town to ekdam dangor town ekta ase. Moi la camera la back side te itu moikhan entrance jaga Tuli phale para aise koile itu khan thakibo POC phale, aro yate para etia na dikha laga colony khan bishi ase. Hoile bi moikhan itu park la side para view kura la side te apni khan opor te dikhai di ase koina janai di ase. Moi koa nishina life te ki chiz te hoile bi, kiman thun hoile bi, poisa crorepati millionaire hoile bi, jai ja laga time tu moikhan kinibole napare. Aro itu ke khorai dibo napare. The only thing is that moikhan ekta reflect kuri kena, moi aji yate birai kena, school khan te birai ase and kunuba jaga te moikhan buhi thaka jaga te jai kena, enei past life reflect kuri kena itu video tu banai ase. To itu hi ekta ase, kisa mari kena moikhan imagination para back kuribo pare, jaga ekta te khora time te recall back kuribo pare na. Etu bhabna kuri kena aji toh round vlog Mokokchung para lua nisna hi bhabna kuri ase ki etu opor ekta te uthi kena views khan olop dikhai di ase. Sobse sundor Mokokchung bi etu town or city ekta ase. Aru yate Mokokchung toh best example, moikhan dusra toh nakoi thakibo, past life age laga baba khan para koi na pa laga. To moi aji koi dibole mon thaka toh ekdam clean ekta city ekta ase, town ekta ase. So etu example moikhan age te rasta te koa nisna clean howa laga toh niche niche city town toh clean hobo paribo. Apni la letera ekta philabole khichira lagi kena any place te philabole khichira lagise koile toh clean howa toh etu ase. Niche la ghor bahar kote ase, apni la osor rasta kuntu kiba kuri ase, etu sapha hoise koile toh etu milai milai kena niche niche jaga kora time te eman light para city ekta toh clean howa toh moikhan dikhibo pari ase. Etu karne moikhan bi cleanliness toh Mokokchung bi bishi ekta sapha jaga ekta ase, and weather toh ekdam buhibole relax kuri le, especially summer time te, winter te aru olop thanda hoi na, ena la jaga ekta ase koina janai di ase. Birai ja time te lots of blessing, moikhan ekta positive concept or kunuba ke assist kuri le aha time te blessing toh mane bhabna nakura jaga para log pai thaka toh moi hodai koi na birai ase. Etu karne aji bi moi as a friend, as a brother, aru tai toh Konyak Student Union president ekta ase, etu Mokokchung laga, Mokokchung town laga na. So tai ke log pai ase, tai para guide kuri di ase, last time para contact kuri na thakise. So aji park te ja time te kha lowa para shuru kuri na pura na tai khan para assist, tai para assist kuri di ase de. So thank you so much. Aru brother, ekbar matibo moi. Konyak Student Union Mokokchung na, etu laga president ekta ase. Tai la naam toh Nokjing ase. Tai toh Longwa village laga ase koina apni khan ke moi short introduction di ase. Aru apni khan ahi kena eman welcome kura etu jaga te pongja time te na. Notun jaga ena kobo, moi bi buhi kena aise hoile bi etu time la friends toh pabole tan hoise, etia alag alag jaga te hoi jai na. Hoile bi etia yate apni khan presently buhi na thaka khan eman welcome kuri ase na. Jaga jaga te guide kuri ase, choir master, and etia friend kun toh taxi wala ase Samuel na. Tai para bi eman motat, aru apni bi kali para hi time dibole ready thakise. Moi hi olabo napare kena ena phasai ase. So aji bi etu eman dukh pai kena apni treat kuri ase and count kuribo napara blessing moi la opor te apni girai di ase. So apni ke khushi pa janai di ase. Anyway, apni toh hotai sai, sa toh moi proof ekta karne hunise ki purana la video kobole shuru hoi ase. Etu wala toh kine ase na, nohole etu toh kote ja ase na, etu wala funny thakise de na. Etu time jani ase ki genuine subscriber aru bishi support kurina aha manu ekta thakise na, hoina moi bi proof ekta. So apni la side pra apni ki koi dibo? Aji ekbar log pai ase, moikhan toh hotai log pabo nishina bhabna kuri hoile bi time pra toh etu olabo napare niche niche la kam de na. Ki koi dibo? Moikhan sob jane, etu brother Tingnem, YouTuber. Aji log pai na, aru bi te loi ase, khushi pai ase. Thank you so much. Kile mane etia koa nisna poila pai sai na ase, hoile bi koa nisna etia age te jai ase. To ki ase koile to moikhan amni na jana kun bi nai. Aro ki Konyak Student Union na, moi la president side te aha laga ase. Hoile moikhan student khan bi ki ase koile to amni la kam aro amni laga time phila dikhi kena aro amni la motob dikhi kena bishi khushi pai ase. Ki ase koile to manu moru thaka bi bachai ase. Aro kiman dukh hoile bi amni birai kena upload kuri ase. Sob to ki ase koile to amni ekta kam kura laga to moikhan tribe ekla nimite nohoi. Moikhan sob Naga manu nimite ase. Nagaland te kiman thaki ase, etu manu la awaz uthai na birai ase. Aro dukh laga sai kena birai ase. To moi kolo mon hola to etu kita bi piche no kuribi. To agi chalo try kuribi. Aro amni dikhi kena etia student khan hoile bi, aro moikhan la youth khan hoile bi, Nagaland te thaka khan sob amni la kam te ama baba hoile bi khushi pai na sai ase. Etu baba kinna hoile bi etia bimar manu nimite koina ekta charity kuribo, ekta kiba kuribo. Etu time te manu ka comments alag alag ahibo. Aro biya kotha bi kobo. Hoile bi amni la pet nimite, amni la family nimite kora laga nohoi. Hoile bi koi kena mon dangor koi kena manu la life bachawole aro bhal kam kuribole eneka try kuribi. Aro moikhan bi khushi paise. Kile mane bhabna te thaka nai. Kile mane YouTube te dikhi thakise. Hoile bi koina aji eneka log pa toh moikhan nimite bi lesson ekta ase. Aro blessing ekta ase. Etu amni la journey nimite bi aro napahori kena continue ena log kurina jabi de koina. Aro kun dukh ase etu manu ke motob kuribole hodai ready te thakibi de koina etu koi di ase. Thank you so much. So sweet and so blessed. Taike log paina khushi, bishi khushi pai ase. Tai para koa kotha toh kene repeat kuribo, apni khan bishi bhal pa hunibo. President ekta, kitia head ekta karne organization hoi, headache hoi. Head toh headache hoi jai. Etu toh ekdam responsibility hoi. Hoile bi union ekta toh president ekla para chola nohoi. Apni khan cooperate kurile age te jabole ase. Specially alag alag jaga te moikhan enia buhi na thaka, yate youngsters khan kiman ase, nichu la creative things, nichu laga mind te ki ase, etu loi kena moikhan la president osor te jama kuribo. Enika kuri kena nichu thaka time te hodai na thakibo de. Yate ek din toh ami alag jaga te nichu kam te busy hoi jabo. Etya moi la friends khan bisarile bi napa jaga te hoise. Kunuba toh dunia chari kena ja khan bi ase. So etu la time moikhan sob te pungibole ase. Etu karne nichu ko jaga te ase, manu la side pra khushi pabo la cheez ekta anibole try kuribi. Tui la side pra dukh ekta ani di kena pura manu ke tension phasai dise koile etu blessing na pabo toh. So apni la side pra proudly etu toh moi la brother ase, etu toh moikhan manu ekta ase. Nohole etu khan manu toh bishi bhal thakise oh. Etu laga friends khan yate brothers khan kiman, etya brother laga under te union te kiman manu ase. Tai laga tenure time te aro ahibole din te bi ami khan enia cooperate kuri kena ekdam strong pra ekta ekta ke motivate kuri kena student khan te mon dangor kuri kena bhal cheez kuribole enia hikibi de koina viewers khan opor te tu janai di ase. Etya koa nisna Konyak Student Union president ekta ase, so tai ke log pa tu pura union te log pa nisna feel kuri ase. Etu karne tai bi important di kena ahi ase bola. Kali pra hi kam lagile kobi de, yate ase de, moikhan enika koi kena, ketia olabo, kote jai ase, etu moikhan assist kuri dibo, aro time tu dibo de, koina, tai la schedule enia tight hoile bi, aro aji yate pongji na bi, mane, even tai ke bless kura cheez moi ke share kura la time ekta thakise. Etu karne, thank you so much, aro wish kuri ase, apni khan ki kam kuri jai ase na, bhal pra jabi, aro kam ola time de, ajikali tu phone la dunia ase, moi ke jana tu YouTube pra janise, same thing, etu media pra kam kura ase etu. So, apni khan kam laga time te moi la madad ki lage ase, assist ki lage ase, ami highlight kuri thakibi de koina, aji log pa nam te khushi pai toh koi di ase de. Last ekta moi koi dibo. Ki asile toh moikhan, moikhan toh late te ase. Etya president hoile bi, ki hoile bi moikhan toh ene choto ekta laga ase. Hoile bi koina main toh moikhan opor te olop dangor toh moikhan logot te bishi kam heavy, aro moikhan bhab kuri na para laga, public pa na pongja jaga, moikhan union pa na pongja jaga kora laga toh amni ase. Etia moikhan sob toh amni laga kam te khushi pai ase. Toh koa nisna ketia bi piche te back no kuribo, aro continue kuri na jabi, moi repeat kuri ase. Moikhan hodai log kuribo na parile bi, moikhan yate Mokokchung te boha laga Konyak student khan, union khan kiman ase, aro student members khan kiman ase, moikhan la piche te moikhan bi mon dangor ekta ase. Ki laga ekta olaile, bhal biya din olaile bi, amni la motok, aro moikhan la piche te, amni backing kuribo karne, moikhan bi mon dangor howa laga, aro moikhan request kura laga bi, etu ekta koi di ase. Yes, thank you so much. So, moi jun la conversation yate end kuri di ase. Kiman nook and corner, Mokokchung town te, specially student khan, moikhan toh education bisari kena, alag alag jaga pra, eneka aha khan, moikhan bi eneka ahi kena yate dangor hoise. Same thing, eneka manu bishi thakibo. Aha sat sat student union bisai na register kuri lobi. Dukh pa time te, apni bishi dukh pa time te kon bi napabo, ma baba yate nai, kokai bhai yate nai, didi bhoni yate nai. Apni karne kokai bhai, didi bhoni, KU, KSU khan to thakibole ase na. So dada khan, baba khan jani lobi de. Yate thaka khan to taila dangor dada karne tai hobole ase. Aru dusra brothers khan hobole ase, aru KU laga baba khan hobole ase na. So apni la asol ma baba tui logote na thakibo. Dukh pa time te bi, khushi pa time te bi. Etu jaga te thaka time tak. To union bisaribi, KU khan, KSU, Konyak manu ki koa nohoi. Alag alag tribes khan bi, yate thaka manu khan to, mohan sob, eta Bangalore te, Kolkata te, kon te Naga manu phasi ase, dukh pa time te bi etu olai thake de. Union te member na thaka manu hi dukh olai. Enia kurina dukh pa to aro etu time te, manu life jai ja time te, struggle time te to union hi bisare. Etu hoi na, so, etu wala nohoi kena, ekdam active hoise koile to etu dukh bi nahibo. Kile takhan la guidance to mohan karne, ekdam bhal guidance. Motivate kurina rakhe na. Etu tu bishi important karne, priority karne rakhibi, aro union te member ekta hoina thakibi koina last te koi di ase. Anyway, short vlogs aro fruitful thakise, town round kurise, aro etu last part Mokokchung town pura dikhai di ase, aro kunba part tu ekta side tu dikhabo para nai. Next time aha time te ekta side hi loina dikhala time jaldi ahi bole mohan wish kuri thakibo, aro Mokokchung te bohi kena bishi bhal para enjoy kurise, aro kiman manu moi ke log pai na khushi pai dise, subscriber ase koina log pai di ase, ami khan sob ke thanks di ase, support kuri thakibi, mohan etia move kuri jai ase. Thank you so much for watching, may God bless you all and see you in next video. Thank you, thank you. So guys, every place mohan kot jaga te gathering jaga thake, rest camp thake, etu community ekta laga ase. So aji moi aha nisna notun manu khan bishi visit thakibo. Etu tu ghor malik na thaka, to ghor malik na thaka to kun laga hoi? Sob to malik ase. Rasta hobi sob laga ase etu. Enika la rest house hobi moikhan sob laga jaga ase. To nichu laga litra ekta philai dibole tu olop khichira hobo de koina etu ke janai di ase. Sabi etu khan olop aji aha nam de etu safa kuri napara jaga bi ase de. Etu skip kurina dekhai dibo hoile bi etu khan na olop to safa kurina rakhile etu sob to moikhan laga hi jaga ase na. This is our place. Yate malik nai to, community laga. Aru yate jai kena moikhan kiman enjoy kuribo pari ase na. To sabi seat cover khan, etu khan sob toh enia rakhise koile toh nichula jaga he bia ase. Ha, etu karne para ta moikhan sab safa rakhibo enia la jaga. Aji etu part te he koa nohoi. Ha, nichula jaga te bi. These are the things we need to do na. Aru niche laga litra khan toh niche para he safa kura toh bishi bhal. Yate KSU president bi tai bi kuri ase moi jun. Thik. Yate khali thik. Eman bhal para safa kuri di ase, bishi litra toh pa nai, bishi litra toh pa nai. That means jana manu khan, advance manu khan bishi ahi ase yate. So, enika hi moikhan kurise koile toh, sabi litra pura etu dustbin khai kena, kha bishi kena khushi khushi moikhan kinia philabo na, aru etu toh moikhan sob laga jaga ase, enika laga jaga na. Toh sab safa rakhi bole, not only in this place, dusra jaga te ja time te bi apni la litra toh dusra ke na ulabi. Aru example ekta, yate kunba path toh ulai dise tai, moi na jane, kobole na pare. And these are the thing. Kinia bi na philai kena aji chari di ase. Aru enika wala phila wala toh moikhan nohobo. Toh in case enika achanak ulai kena apni yate rakhi di ase koile bi, at least pani para na ena rakhi dibo. Yate dikhi na kiman manu khin lagi na thakibo. Aru aji morning moikhan bhat kinia khabo yate dekha manu khan na. Etu laga mon dukh toh sob apni ke ahibo bola, etu karne toh next time bi etu na koribo. Toh sob toh safa kuri na pare, hoile pani, moikhan khabole thaka la pani ase, president. Etu olop manu etu dikhile bishi mon dukh hoi na thakibo. Toh safa kuri na pare, sabi bishi tan hoi jaise. Dikha hisab te dal ase naki? Dal aru etu color khan laga hobo nisna bhabna kuri ase. Etu sob toh yate ase. So, para ta kharibo karne toh enika try kuri asile. Etu wala toh kinika pick na kurina enika chari di ase. Toh kunba ulai dise etu toh kobo na pare. Etu wala toh moikhan nabo. In case etu hoise koile bi friends khan thakile na, sab kurina rakhi dile bhal ase. Etu na viewers khan koi janai di ase. Thank you so much.